Selamat merayakan hari raya Isra Mi'raj bagi umat muslim. Muslim. Kemudian selamat merayakan tahun baru Imlek bagi yang merayakan. Merayakan. Siapa tahu masih ada sisa stok. Boleh gongsi, gongsi. Ah, gongsi facai. Kalau memang siapa tahu amplop merah masih ada sisa kok. Itu le, kok Ucok mau, Utuh, Ting, bilang. Kamari dulu masih ada sisa. Oh, tolong Kalau mau pigi. Kalau ndak sempat transfer. Kadang-kadang kok pi lia ke sana, cuma buka gordeng, apa pintu, apa itu, pampele pintu, dapa lia birman da se turung kulkas, semua se bangun. Pa, Pa, aduh cepat bangun, kiapa? Papa kira ada berita bagus. Aduh, lia ke sana tuh birman. Kurang mulai lia orang pe hidup. Dong pe kulkas dua pintu, Pa. Torang do sedang satu pintu belum ada. Baru setengah. Nyanda usah lia-lia orang pe hidup. Torang jo pe diri sandiri. Iya, betul. Torang pe kehidupan. Yang penting torang bahagia. Ah, nyanda, betul. juga tuh. Jadi tuh, ya harta banyak juga belum menjamin kalau torang bahagia. Tergantung torang mau jalani, mau nikmati, mau syukuri itu. Ada kan orang lebih banyak harta, tapi dia belum rasa cukup. Berarti dia belum bersyukur. So itu orang ja bilang, Tin. Orang ja bilang, so itu ja ba, apa, ja bakaca di kaca lemari. Jang bakaca di kaca spion. Kalau kaca spion? Kaca spion nyanda dapa lia tu belakang. Oh, iyo. Coba na lia di oto, kalau kaca spion. lemari cuma dapa lia Cuma dapa lia muka, na pe diri sandiri. Mar lebih sesuai kalau na bakaca di kaca pica. Jadi banyak macam kan. Kalau kaca spion kan nda dapa lia na pe muka, cuma dapa lia orang lain pe muka di belakang. Kalau kaca lemari ngana pe sandiri, ya toh? Ada tu lain bagini, "Aduh, libur nintau mo ka mana? Iya, iya. Mo bajalang kok nda ada doi." No, kok nda ada doi, badan di tampa jo. Nda usah bapaksa. Tahu-tahu nda ada doi, bapaksa bajalang. Aduh, mau ke belakang becek, mau ke muka becek. Aduh, kentean aja, mau ke sana becek, naik ojek tidak ada ojek. Nyanda usah, kalau memang nyanda ada, ndak usah, ndak usah bapaksa. Ndak bapaksa. Jangan lia orang lain so ba status, "Oh, ada pigi tampa wisata ini." Ku mau mangiri, ndak usah. So itu. Kalau memang nyanda ada, ndak usah bapaksa. Yang penting di rumah ada tu torang mo makang. Nah, dulu kan tu Pasar 45 itu dia bilang terminal. Iya, terminal. Maksudnya, iya. ada satu, dia pe nama ko Iwan. Ini sopir apa? Kong so, ada kata satu om. Om da bawa barang, pi cepat-cepat dang. Kong dia batanya tu sopir, "Tuminting?" Oh, ini Iwan balas sana. "Oh, nyanda, Banjer." Kong dia bilang, "Oh, Om, Om, kiapa so nae banjer?" "Oh, biar jo, nanti gulung calana." Dia maksud trayek Banjer. Iyo, dia pe maksud dia bawa trayek Banjer. Tu om ini, oh, pi Tuminting. Dia kira Tuminting da banjer. Iyo, dia kira. Kong dia bilang, tu, "Biar jo, nanti biar gulung jo, nanti gulung calana." Oh, Om, Tuminting nyanda banjer. Oh, biar jo, nanti gulung calana. Pisang, kerepek, ubi. Mar katu torang mo bilang dang, mo turut berduka cita dang ini. Yang meninggal. Ada dua warga Desa Wanga dang, Kecamatan Motoling Timur di Kabupaten Minahasa Selatan. Ada tertimbun longsor dang. Waduh, itu kesian. Oh, di tanggal 29 kemarin itu. Oh, ada longsor dang itu. So musti hati-hati, kasihan. Jadi torang juga Iyo, jadi katu tim SAR itu, turut berduka cita. langsung tim SAR Amurang itu dorang so langsung katu, apa, melakukan proses evakuasi. Iya. Jadi torang juga Jadi dorang da temukan dua korban yang so dalam keadaan meninggal. Iya. Memang cuaca juga, memang katu nyanda persalahkan cuaca. Namanya cuaca, kang. Cuma torang kalau so mulai ujang, hati-hati. Apalagi yang tinggal di daerah rawan longsor. Rawan longsor. Jadi katu ada pihak Koramil, Damkar, ada Polsek, Polres, dorang so bagera samua katu. Jadi ini korban ini so dievakuasi, dong so bawa ke Puskesmas Motoling, langsung bawa untuk penanganan lebih lanjut. Jadi so itu do torang ja bilang, ini kan ujang nyanda berhenti-berhenti. Nyanda berhenti. Torang harus hati-hati yang tinggal di dekat aliran sungai, kemudian yang tinggal di daerah rawan longsor, torang harus berhati-hati. Banjir, Iya, lantaran tu hari, kang. Tu waktu belum lama, cuma berapa hal, untuk lia, aduh, Manado so banjir, tamang-tamang so ja kase di Facebook. Aduh, napa ini torang so banjir, aer so mulai nae. Ya, so bagitu, gulung calana jo no, sama deng tu penumpang Tuminting da bilang. Jadi katu tetap waspada dang, torang Waspada. berhati-hati. Karena torang kan nintau, namanya bencana. Kan torang nintau. Tetap torang harus hati-hati. So waspada, so hati-hati, tetap juga kena bencana. Jadi deng tetap torang musti hati-hati, jaga torang pe diri, jaga diri maksud, untuk pe maksud, jangan buang sampah sembarang. Iya, jangan buang sampah sembarangan. Potong pohong sembarangan. Kalau pohong so nda ada, sudah, so mo longsor itu, Tin. So nyanda ada tu batahang tu tanah. Iyo, jadi itu samua torang harus hati-hati karna cuaca ini setiap hari harus ada turun hujan. Setiap hari ujang. Sedang torang belum bisa prediksi. Ndak bisa. BMKG juga bilang, "Ya, cuaca ini masih ekstrim." Ekstrim itu bukan bagaimana, berarti berubah-ubah. Pancaroba. Pancaroba. Pancaroba, masih berubah-ubah. Iya. Pasti berubah-ubah. Torang, kalau pancaroba itu kan kadang-kadang ujang, kadang-kadang panas, ada tu ujang. Pancaroba itu, itu panca dia roba. Dia roba. Lima roba. Beda deng Pancasila. Itu lima sila. Oh, ndak bisa diroba itu. Oh, tidak bisa diroba itu. Memang NKRI harga mati itu dong bilang. Nda boleh bautang.